Well is Ylva? Dicht bi van en Stadt gifft dat en heel mooi Wald. Dor wassen Boom, Paddstohlen un anner Planten in. Up de Grund liggt Loof un dor wasst week gröön Moss. Kiekt man genau hen, sücht dat ut, as lüchten an de böverste Enn lüttje gröne Steerns. Dorüm hett dat de Naam Steernmoss kregen. Rehen, Vossen, Tieken un völ anner Deren leven in de Wald. An d' Rand wasst en groot oll Böke. De Tacken recken sük hooch in de Himmel. Dat sücht von unnern ut, as wenn se Wulken raken könen. Heel unnern in de Boomstamm liggt verstoken en lüttje Wohnen. Ut de Feernte is de Ingang nich to sehn. Dor leevt Ylva mit hör Bröers un de Ollen. Ylva is en klook Elfenwicht un leevt siet 10 Johr up de Eer. Geern treckt se klörig Footwark mit Blömen an, en gröön Kleed mit en Büx drunner un hör geel Jack. Hör lecht Hoorn hollt en root Spang tosamen. Ylva mag geern Aventüer beleven. Hör Bröör Finn is 12 Johr. Mit sien kört root Hoor, dat alltiet dörnanner is, un de Sömmersprossen in't Gesicht sücht he spaßig ut, finnt Ylva. Hum gefallt dat, dat all sien Kleer so blau utsehn as de Himmel. Bloot sien Footwark mutt swart wesen, damit man de Schiet nich sücht un he de nich so faak putzen mutt. Tamme is de ollst Bröör van Ylva. He is 14 Johr. Wenn se in Holt un Meedland unnerwegens sünd, passt he op sien lüttje Süster un sien lüttje Bröör op. Tamme treckt faken en gröön Büx an, dorto gröön Footwark un en bruun Jack. Sien Kleer hebben de Farven van de Wald. Van de anner Inwahners van de Wald word he faken neet utmaakt. He mag geern sien Ruh hebben, dör de Wald lopen, sünner dat hum annerseen sücht, Deren bekieken un geheime Paden finnen. Inge un Ole sünd de Ollen van de dree lüttje Elfen. Se leven al immer in dat lüttje Elfendörp. Hier word dat nie langwielig. Ole is de Söhn van de Dörpollsten Mahut. Över hum söllen wi woll noch en heel Bült interessante Geschichten wies worden. Nu is dat aver Tiet, van Ylvas Aventüer to vertellen. Höört goot to, dat ji jo Frünnen un Ollen dorvan vertellen könen. Un well weet, villicht sehn ji wat van de Planten un Deren ut Ylvas Geschichten bi jo token Spazeergang in de Wald.